Къалайда болду? Кёчгюнчюлюк 40-й годда Джёгетейде туугъаным да, кетгинчи джашагъаныбыз да анда болгъанды. Алайдан ашыргъанла Азиягъа. Азияда къалайгъа тюшген эдигиз? Азияда Къыргъызиягъа тюшген эдик, Къыргъызстаннга, алайда городха тюшген эдик, Талас деп. Город Талас деп. Орус эл эди, орус шахар эди. Ичинде аз эди къыргъызлылары. Сора биз да, къарачайлыла, барып, тёгерегине, квартирлеге, немелеге барып да, юйле да салындыла. Джунчумайын неме этгенлей, ол баргъан джылыбызда, мен аны эсгералмайма. Мындан бир 3 джыл бла 4 ай болур эди меннге мында машинада алып баргъанларын. Алайчыгъын эсгереме, ансы андан арысы. Алайчыгъын эсгересиз? Алайчыгъын эсгереме, ол къарт атам да, акъсакъаллы бир, мен артда акъылбалыкъ болгъанымда атама сорама, былай-былай бир къарт бир затчыкъла берген эди бизге, уллу къарнашыма да, эгиз джёнгериме да, меннге да, мен эсгералмайма дегенимде, ол мени атам эди, сизге къагъытчыкъла берген эди, джолда машина бла, вагон. Мен аны нек соргъанымы айтайым сизге. Мол кёчгюнчюлюкде, мол къыйынлыкълада ачлыкъ да кёргенле, сууукъ да болгъанды миллетибиз, не зат да болгъан, башха миллетлеге къатышып тургъанларында да тилибизни унутмайын бери алып келгенле. Тилибизни да, маданиятыбызны да, адет-намысыбызны, барысын бек ариу, кючлю тутуп, бери алып келгенле. Бюгюнлюкде бизни тилибиз тас болуп барады деп, инджиу бара турады миллетибизни ичинде. Сиз къалай санайсыз, не ючюн болуп барады ол? Не зат причинабыз барды? Нек унутулуп башлагъанды бизни тилибиз? Энди биринчи не зат да адеп-намысны юсюне къуралады. Адеп-намыс къуруй тебресе, сора къалгъаны да анга кёре унутула тебреп къалады. Адеп-намыс, ол заманда, мен билеме, ата-ананы айтханы джерге тюшмеучен эди. Баласына бир кере былай акъыртынчыкъ айтса, ангылап къоя эдиле. Ангылап, олай этдиргинчи къоярыкъ тюлдю анау, андан эсе этейим деп, сабийле ангылагъан эте эдиле. А бу сагъатда эрке ёсдюрюпмю этелле, не этелле, билмейме, асыры кеслерини тиллерин да биле да хайырланалмагъанлай, орус тил бла неме этерге. Юйде ата-анадан башланады бары да. Ата-ана джагъалашыргъа керекди баласы бла, юретирге керекди гитче сагъатчыгъындан. Мен ма бюгюнлюкде билеме, джаш ата-анала, ма меннге келип, талайлары болгъандыла. Орусча сёлешеди, джангы чабып айланнганда, энди уже сёз сёлеше башлагъан сабийге орусча сёлешеди. Сора не, къызакъай, къызчыкъгъа айтама, къызакъай, тилинги унутупму къойгъанса? Дейме. Неда сени юретирге киши табылмаймы турады, дейме да. Бир кюн тюл, экинчи тюл, талай кере алай-алай болгъанда, сора бир кюн айтам, сора бир джашчыкъ келеди, ма юйдегини, муну племянницасы, эгеччигинден туугъан. Келеди да, бир талай кере келгенде тынгылап турдум, этме алай, айыпды. Кесинги тилинги кесаматлы бил да, орус тилни хайырланыр джерле боллукъдула. Табыллыкъ. О, табыллыкъдыла, дейме да. Сора болмады. Сора айтдым, мени къатыма келип, энди орусча сёлешсенг, мен юйюме къоярыкъ тюлме, дейме да. Ачыуланама анасыны къатында. Сора алай этгенлейиме, а ол да сылхыр тюлдю да, ол да, сабий кёргенин унутмаз дегенлей, келип, кесаматлы, кескин сёлешалмай эле, меннге къарачайча сёлешди. Къарачайча сёлеширге кюрешди да, машалла, машалла, дедим да, ариу айтдым. Ол кюн мени урушханыма, мен ойнап урушхан эм. Алай а кесинги тилинге къадал, кесинги тилинге, а орус тилге юренирликсе, болгъаныбыз, ма не, окъуугъа барсанг да, не затда, немеде, дейме да, ариу айтама да. Кете да, бюгюн-бюгече да талай кере, ну, дженгил-дженгил келе-кете туралла. Сиз айтханнга кёре, ата бла ана, кёбюсюне ана бек джабышыргъа керекли. Ана, ол ана, сиз айтханлай, ата-анада да оюн, бютюн да бек сабий, гитче сабий ана бла болады да, анда болады причин. Сора ол орусча сёлешиб тебресе, сабийде не гюнах бар? Ол аны бла неме этерге керек. А школла? Школлада ана тилни кёбюрек берселе излеймисиз, или же былайыракъ болуб турса, юйде сёлешинсе да боллукъду деб турасыз? А школда, юйде бир тюрлюдю, тышында бир тюрлюдю. Юйде да хоратаракъ болуб, тышында да бошланыб къалса, бютюн да унутулуб къаллыкъды тилинг. Алайда орус тойла этелле, къарачай тойла да этелле, не зат этелле, но ол джарыкълыкъ керекди. Алай а тили, ненча къарасанг, сабийле бир-бирине къуру орусча сёлешиб туралла. Къуру орусча сёлешиб туралла. Биз орус тилден къачханыбыз джокъду, не да аны харам этейик деген джерибиз джокъду. Ансыз болмайбыз. Кимни арбасына минсенг, аны джырла дегенлей. Осул къалайда институтха барсанг да, не затха барсанг да, ол аны бла хайырланырса. Алай болса да, не аз миллетчикбиз да, не аз эсек да, бизни да тилибиз турургъа керекди, унутулмазгъа керекди ол да. Аны основной ата-ана, бютюн да бек ана юйде кюреширге керекди, баласы бла юретиб. А орусда ёлген тил дейле, мёртвый язык дейле. Аны къалай ангылайсыз сиз, ёлген тил дегенни? Да, ёлген тил дегенни магъанасы ол хайырланмагъан тил болуб къалады ол. Хайырланмагъан ол мёртвый болуб къалады да. Не затда да, сынташда да джазылыб турады да, къайдам, къабыргъада, башда, къайда да, не затда да. Ол хайырланмаса, ол хайырланмагъан зат, ол мёртвый болмай амалы джокъ. Алай болмаз ючюн тилибиз не этерге керекбиз бюгюнлюкден? Не этейик, къалай къайтарайыкъ тилибизни? Бу сабийле да, джетиб келген джаш тёлю да, даже ма биз да экинчи сёзюбюзге орус сёзюн айтыб барабыз. Къалай этиб къайтарылсакъ, не зат этиб къайтарылсакъ боллукъду? Да не джаны бла да джагъалашмай боллукъ тюлдю. Ол, тынгылаб да мен джукъ этерме эдим, сен тынгылаб къойсанг, ол бири да тынгыласа, ол бютюн да бек унутулуб барыб турлукъду. Джагъалашыргъа керекди, кюреширге керекди, кюрешмей зат болмайды. Кюреширге керекди. Кюрешсенг, ол алай унутулуб къаллыкъ тюлдю, эсине салыргъа керекди. Ариугъа келишмезлик джокъду. Сабийлеге, аны ариу айтсанг, бир тюрлю болуб къалады, не тюрлю кесин ариу кёргюзтюрге билмей. Хын этсенг да, терсине къараб, кёлкъалды болуб, сенден бир джанына джанлаб тебрейди да. Аллай энди джагъалашыргъа керекди, кюреширге керекди. Къолларын силкиб, а да, къой, не болса ол болсун деб къоймайын. Амма бу башха миллетлеге къатышхан, бизни миллетни башха миллетлеге къатышханы да бир джанындан къурутады да бизни тилибизни, былай алыб къарасанг. А бир джанындан тюз айтасыз. Бир джанындан ма бусагъатда энди юзбеклиле дейле, къайдам, ары башха миллет эсе да, билмейме, алагъа джалгъашыб баралла. Ала бла орусча сёлешмей, бир-бир тилин ангылаялмайла. Ол да неме да, аны туудугъу да орусча тил бла кетиб къаллыкъды. Сора не джаны бла алыб къарасанг да, былагъа эс берирге керекди. Эс берирге керекди. Хар миллет, мен кёрюб болмайма деб айтмакълыкъдан тюлдю. Хар миллет кесини джеринде, кесини миллетинде джашаргъа керекди. Джашаргъа керекди. Биреуню келиб, биз аз миллетбиз. Къарачай миллет аз миллетди. Къыйынлыкъ бла да, не бла да чагъын болуб къалгъанбыз. Дебетинден. Сора ол кесек аз миллетни да ичине келиб, мана ол, алай айтханыма да айыб этмесинле, къара турама, тюрлю-тюрлю немеле, адамлыгъы болгъан элин къоюб кетерик тюлдю. О, тюп-тюз айтдыгъыз, мен да алай дейме. Адамлыгъы болгъан элин затын атыб кетерик тюлдю, не болсам да элимде болайым дерикди. Сора ол алагъа джалгъашханда, бара. Орусбий, ауузугъузгъа да чапдым, сыйыгъыз тёппемде болсун, сормай мадарым джокъду. Не зат айтыргъа излейсиз миллетге? Не зат айтып, былай этигиз деп, ма бу тилни юсюнден не зат этигиз деп айталлыкъсыз миллетге? Обращение алагъа айланып, не зат айталлыкъсыз? Миллетге былайда кёп айтыр затым да джокъду. Миллет, мен айтырымы кеси, миллет кеси да биледи. Джагъалашмай боллукъ тюлдю, кюреширге керекди. Миллетинг ючюн. О, бизге дерича, адеп, намыс бар да, бизге дерича къалай болуп келгенди деп, билмеген билгенлеге сорсунла. Ма былай этесин да. Сора джагъалашыргъа керекди. Алайсыз боллукъ тюлдю. Сен тынгылап турсанг, атылып тургъан ташны тюбюне суу кирмейди дегенлей бир сёз барды. Аллайын къозгъаргъа керекди, къымылдаргъа керекди. Миллетинги терсейип кетмезча, ансы унутулуп къаллыкъды. Къарачай тилибиз да унутуллукъду, тюрсюнюбюз да. Бу сагъатда энди къалгъан миллетле да айып этмесинле, алай болса да, къарачай миллетни, чырайлы миллет, акъыллы миллет деп атыбыз алайгъа чыгъып тургъанды. А бюгюнлюкде ырны картошлача тюрленип бара турады, бугъа джагъалашыргъа керекди. Сау болугъуз. Муну бла сизни кёп заманыгъызны да алмайым. Ушакъларыгъызны джаратдыкъ, сау болугъуз. Сау бол, Аллах берсин, сау джюрюгюз, сау.